大家平安, djavadjavai tucu a kadjamadjaman, namaka itjen a na suljivatj. Saka tucu a kadjamadjaman, na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Ipisu, imaza i tua 6 a sulatjan, imaza i tua 1 kayan, patje 9 kayan. Timun a aljak, kilangdau tua nu matjaljaljak. Ayatua aicu mana kakudan nua sinzia tai Kirisitu. Palayu tua su matjaljaljak, ulja sun a namanguaq, sa ladruq a su nasi tusa i kacauan sun. Aicu a pazazekatj mavan a sangasangasan a pinakacauan tua sinikiqeces. Timun a kama uta, maya djemaulj a kinamali nua nu aljak. Ulja mavan a tulu nua tja Malailaing a nu situlu a sipakitavak tjaiamadju. Timun a sasekauljan, ulja mun a namigerger a paqulid tua nu rekutjan. Sa nu kasivarungi angata a kipalaing tua tauki a i kacauan, a maru kipalaing tai Kirisitu. Inika amin nu pacun a caucau a nanguaq a maya tucu mun a kivalj tu kalevain, kisan sasekauljan tai Kirisitu. Sa nu kasivarungi a pasusu tua kinemneman nua Cemas. Pasilevanu a kipusengsengan, a maru mavan a tja Malailaing a nu sikisamuljamulja, inika caucau. Kana kemeljangu, kumalji a sasekauljan a inika sasekauljan, uri sikilai tua nanguanguaq a kinudan a pakaleva nua tja Malailaing. Timun a namasan tauki uta, ljenguaqu a nu sasekauljan, maya remekutj tiamadju, ayatua kemeljang mun tu timun ka tiamadju tjadjalan a macidilj a i tjarivavaw a nu Malailaing. Saka tiamadju inika pasumayamaya tua caucau. Aicu sinivecik imaza i tua 以弗所書6章1到9節。做父母和兒女的關係。做兒女的，你們要聽從父母，這是基督徒的本分。 要孝敬父母，你就事事亨通，在世上享長壽。這是第一條帶著應許的誡命。做父親的，你們不要激怒兒女，要用主的教導來養育栽培他們。 做奴僕的，你們要戰戰兢兢，專心服從世上的主人，像侍奉基督一樣。不只在他們注意的時候這樣做，想討他們的喜歡，而是作為基督的奴僕，要從心裡來遵行上帝的旨意。 你們要甘心樂意盡奴僕的本分，像是在服侍主，不是服侍人。要知道，無論是奴僕或是自由人，主都要照個人的好行為報答他。 做主人的，你們也要好好對待奴僕，不要威嚇他們。要知道，你們和你們的奴僕同有一位在天上的主人，他要用同樣的標準來對待每一個人。Aicu kai nua Cemas. Saka aicu a siniputarevan tucu a qadaw, tucu a kadjamadjaman, 基督徒的本分 aya. 基督徒的本分, aicu a sinipasemalaw tja kitjingtjing tulu, pasemalamalaw tu 父母和兒女的關係 aya. Kata aicu a 主僕的關係. Sika nu pacunanga ti manu namatainu a sinitulu nua tja Cemas. Saka ki namatainu a ki timadju a kinemnem taicu a 基督徒的本分 sinaya tjanuitjen, ka tjen a na pulingalingaw. Aicu a uri tja kinemnemen, 今天我們要默想的是，我如何看待基督徒的本分？是按著世俗的價值，或是效法基督的樣式呢？Aya a pasemalaw tjanuitjen a mapuljat, sa tjen a na paqenetj, sa tja inuli. 天上的主，明白我心的基督，求你使我們甘心樂意侍奉你，使我們在世上所做的一切都是遵行你的旨意，奉主耶穌的名求，阿們。 Malimali, malimali tucu a kadjamadjaman, namaka tjen a na semupu, tja pinaqenetj, salja tjen a na suljivatj tucu a kadjamadjaman, kana wasemala, 大家平安。